Longa konem bilang. ঠিক আছে, যাওক। ড্ৰেছত নাইতো। অফিচিয়েল ড্ৰেছতে মই আছোঁ। Thik ase. Hello, Oterao channel kané takamé appíngém ngo Ronus Pai bí kumpasugélang silo nolum ngo kumpasuko. Lo video sé mo dungku ngo, 12 tarikdok video ngébo, ngo video dém molatoma. Nolu appíngé thumbnail dém kala kindupé, ngo bím, Lalit Payeng, nolu appíngé kindak, Lalit Payeng mélo bí comedy type aru bí film jogotor bí jorito, bíkké édé momaru namé kamang. Émdaggomsin ngo silo bík logotdo ngo video ko motungai, édém ngo bilangkumala, emergencypé gípanampé porila ngo silo intungako nolum dekaibipé émna ngo Oterao channel sokké ngo silo kumpasudung. Odokké ngo video dém molatoma, karon dé hol ngo sémpé ikang. Dhemajipé emergencypé gípanampé ikang, émpila ngo video dém sin bím ngo langablatoma. Émdaggomsin nolu aima méyoka, video dém shortpé latom na, ngo araipé lalatoma. Ngo emergencypé Dhemaji gípanam pila ngo dé video dém besiko arai latoma. Odokké next termdo nolu kabegyeku, bík logotdo aiyopé ngo luposunamém nolum mélikbiyeku. Odokké kala dulangka, odokké Magh Bihum sin ngo édémpé purti parta lang ngo dola. Ngo Magh Bihum sin mépola aiyopé dolatomang, émpila ngo asin sé aipé dukdak. Ngo dolung silo just ngo gípíng dungku, silo 15 tariké, ngo silo just gípíng dungku. Odokké dongum na dung, aiyopé pese sin utima, serang sin aiyopé lenmang. Émdaggomsin ngo video sém besiko arai momabong, sogoléklo yebong. Odokké ngo video takamdo ngo ngok channel dém subscribe té, like té, comment bité ika émna ngo lukimang. Silo kintu ngo Oterao channel lokké ngo aiyopé kumpasudung. Nolu ngok channel sém notunpé garu milo subscribe ko ibilang, like ko bilang, comment ko ibilang, odokké share ko, appíngém ngo kumpasudubona ngok palor pa. Odokké ngo édílo sin édémpé lukimang, silo ngo aipé duglula ngo ludung. Odokké ngokké subscriber sin barimang, émpila ngo mane video ngém sin édémpé continue bilatokuma, émpila apa ngo silo aipé asin sé dugla dung. Odokké thank you, Mising réngam, uroi. Hello, Oterao channel kané taka appíngém ngo kumpasugélang ngo Ronus Pai bí ngo silo nolukkolopé video ako mélo dudin ki kabo pending namé, émpila silo ngo emergency. Longa konem bilang. ঠিক আছে, যাওক। ড্ৰেছত নাইতো, অফিচিয়েল ড্ৰেছতে মই আছোঁ।